Nitâk thusua ngai haw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 30 January kum 2025 ni khu in nitâk thusua la ngaikhawm kit i tiu. Teizang leh Mangsa minthar ah thingnuai mi um, Meitei thingnuai mi leh Naga thingnuai mite um zat ahileh mi 1000 vêl hi'n a kigen hi. Ziate lak ah mi 15 koidaw in a um ta hi. A kigen dan in KNAB leh PDF te'n tulai tak ah a umnau mun kîmvêl a um kîmvêl ziak un Meitei thingnuai mite leh Naga thingnuai mite a tawi thei tâk lo ziak un junta sipai governmentte kiang in panpina air support a don tau hi. Tuma lam ah khan nuamsa tak in tawi maleu tu hin a la chawl veng veng kit phot tau hi. Meitei thingnuai mite leh Naga thingnuai mite chanchin hi a mun lam ah umte ah kipat thuthot kingâk zing nalai ding ahi. Thu kihet dan in Meitei leh Naga thingnuai mite hi bêl ding pen helo hi dan in a kigen hi. Kisurrender leu le thi ding, kisurrender lo leu le thi ding dinmun in confuse tak in report khat in a la gen hi. Insa Teizang lam thusuak hi one-sided version bep i het ziak un eihaw lam gual lel dan ah het in a la um sek hi. Tu zingkâl ah chun eihaw lamte'n le zani a mi matteu Meitei thingnuai mite chu a lom in a kâplum tau hi. Lim haw le phalna um leh awl a hung ki upload kit zel ding ahi. A mi thateu lim leh video chu bang ziak ah hung kisulang nuam lo hem i ti chun, ei Manipur sung ah i puituteu in a la phal lo ziak u, zia lim leh video hi hung kisulang nuam lo ahi. Chun, zani a hing a matteu le a bawn u Lucifer kiang ah chawldok ding ah a la sawl to kit tau hi. Zani zingkâl ah i suapiu Burma a um KNABte thina ziak ahileh PDF haw a hung lelkhâk ziak u thina la tuak khau ahi. India Myanmar gamgi Tamu khua kiang ah Military Council, Meitei thingnuai mi PLA leh Naga gâlvan chawi NSCN IM pangkhawmte leh Revolution pawlte ni thum sung nasa tak ah kikâptuana a la um dan het in a um hi. KNAB a pat thu a kihet dan in Military Council nuai ah um PLAte leh IM te tawh kikâptuana a um zing lai in kuama a thi a mang um lo dan in a kigen kit hi. Tukum kum 2025 kum bul lam ah pat Tamu khua kidona thuthang ziakin tualsung mite'n a in leh loteu bangzat hem a la taisan tau hi. KNAB a pat thu a kihet dan in Military Council nuai ah um PLAte leh IM te tawh kikâptuana a um zing lai in kuama a thi a mang um lo dan in a kigen kit hi. Tukum kum 2025 kum bul lam ah pat Tamu khua kidona thuthang ziakin tualsung mite'n a in leh loteu bangzat hem a la taisan tau hi. Buaina a sosâng ma ah mi bang hem zat a la kihemdok un, Tamu leh a kîmvêl ah mihing mu ding vang ma ma ta ti thu het in a um kit hi. Mizoram State Champhai District Zokhawthar khua Myanmar tawh gamgi Free Movement Regime, FMR, leh border fencing chungchâng ah Mizo zillai pawl MZP in India sorkar hopi dingin Mizoram sorkar tawh kihona a nei ui. India Centre in Assam Rifle mangcha January tarik 1 a pat tuni chan in FMR chungchâng ah etthâkna a nei kit u. January tarik 27 nitâk lam dâk 3 PM vêl ah MZP General Headquarter puitu leh Mizoram Governor General Dr Vijay Kumar Singh, PVSM, AVSM, YSM office, Raj Bhavan Aizawl ah kihokhawmna a nei ui. MZP te'n Mizo zochate nam khat chi khat unau gamgi kikhenpiakte hi kigopkhawm kitna ding ah ma kila ding ahi'n, zalen tak ah kikawmtuana suktawp ahi ding leh gamgi hong kit ding hi MZP in kidoilo ahi ti thu a gen u. Zia ma hung lâkpiak dingin Mizoram Governor kiang ah dotna a bawl ui. Union Home Minister Amit Shah kiang ah zia thu hi tung dingin lekhathot le a bawl kit bawk ui. Tuntâk a ding ah news i hung ngaithâk thei u zia chan chu i tan tin, entute la bawn un um nuam leh mangpha.